Ակынܐ, ܬܘܡ ܡܦܘܣܐ ܩܪܡܝ ܟܡܐ. Belediye aksıp, seç bu abi var, söyle bir ay, belediye kurulu diyor, çözüm, demokratiş, işte, devlet, hani, zız da kısanız. Ya, şu da laf, zız da kurulu. Ve ko kadar o. Ona can zar olsun. Ama da falan da kasap, kutsa, hakkını. Buz bar nali. Ба хотири Бадахшӯн. Сар ба сар хи мардум-анд. Bak, vade şa xade raf çı dal xeyr zê. Ajza oman, ajza oman, ajza oman, ma tam aj dına da laf. Ona, ona işte, taş o, hal. Ajza oman, na, na. Ye balo asina, ona o, ajza, ajza neste, ajza neste, ajza çiz bu, na şoç. No, ma kaç, kaç, bu da xonali, bu da kaç, bu da, bu da tuf şey bak neste. Ви халқ. Хуб, ҳеч. Ҳеч мақсад. Аммо якҷо сам ху дига маш та дина. Ҳар соат марди собит. Маш ар парламент-анд кор-ат на ё. Сол. Вот так что, мужики, қабӯл сам, да? Маш хатъ на, братцы. Что вы, значит, допустим, да. Вот так и всё равно ҷаннат. Сола пул дода ба Худо. Аре, чилен 6 нафар. Уд дигар то 14, 16 нафар та. Пул дода, мол-и хуб, пул зен. Ҷо, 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 ҷо. Аре, сухане буде, чиз да. Ба халқ. Худо. Хоҷат барбар си. Худо. Маш.